Tuizing thawhsalnak ni sunglawi zet ah caan ṭha sunglawi in pesaltu kan Pathian thangṭhat in um ko seh. Amen. Pathian thu in thazaang kan lak tlang dingmi Baibal caang ka run siar ding. Thuthang ṭha Luk bung 7 caang 22nak in ka run siar ding i, 23nak kha kan thupi ṭhumawknak ding a si. Cule Jesuh in a let i an hnenah, "Va feh uhla nan hmuhmi le nan theihmi pawl hi Johan va sim uh. Mitcaw pawl in khua an hmu, kebai pawl an feh, miphar tla an thiang, hnaset pawl tla an hna a vang, mithi tla kaihthawh in an um i, mirethei pawl hnenah thuthang ṭha sim a si," tiin. Cun zokhal keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si, a ti. Cun zokhal keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si, a ti. Keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuisun ih kan thupi ding cu hitawk ih Jesuh Khrih ih ṭongkam, keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si timi hi kan thupi ah kan hmang ding. Hi ṭongkam hi Jesuh in ziang tikah a rak hmang timi kha a background malte in rel ta ka duh. Kan theih vekin Bawipa Jesuh Khrih in rongbawl a thok hlanah baptisma petu Johan hi a hmaiah rak feh in Khrih ih lamzin a sialsak i, Messiah lamzin sialsak in nelrawn ramcar ah a rak autu pa a si i, a rak au i harsa zetin a phunphun in harnak a rak tong. A netabik ahcun a thuthang ṭha simmi ral a ṭhat tuk ruangah siangpahrang Herod in a ngaih lo i a kai thawng a rak thlak. Cumi kha Bawipa Jesuh in amai hrang ih lamzin sialsaktu, a rongbawlnak ding lamzin rak sialsak i, ke rak kar rerotu Johan thawng a tla ti a theih tikah vun ruat hnik uhla. Ziangtin nang le kei si bang ta sehla, in duhdawttu mi pakhat in ṭan zettu le kan hrang ih a phunphun in tuahsaktu minung um in, cucu thawngtla in a si lo le sizung um in harsatnak tong bang ta sehla, ziangtin kan tuah pei? A rang thei bik ih feh in kan va veh lo ding sawm, kan veh ko ding. Asinain mang bangza simi cu Bawipa Jesuh in cu vekin a tuah lo hi. Hi Baibal ka siar hin ka mang a bang ṭheu. Cumi cu Matthai bung 4 caang 12nak ah khan ka run siar ding. Atu ah Jesuh in Johan cu thawngthlak a si ti a theih tikah Galilee ah a feh. Atu ah Jesuh in Johan cu thawngthlak a si ti a theih tikah a rang thei bikin thawnginn ah a va veh i, thazaang a va pe tiin Baibal in ngan sehla a siar a nuam zet ding nain, amai ruang ih ke rak kar rerotu, a hrang ih lamzin rak sialsak i nelrawn ramcar rak au rerotu Johan harsatnak pittawp thawnginn a vung thlen tikah va veh tak canin va veh i hlah khaw. Hmun dangah Jesuh in a thei lo maw si, thei keukeu cingin a tlansan, hmun dangah fehsan daih. Milai dan cun vun ruat hnik uhla, na duhdawt emem mi an hrang ih ṭhatnak ding tintian na tuahsak, an parah thinlung thiangte na nei, bawm theih tawk na bawm mi in harsatnak na vun ton caan ah a ton hmanh lo tong duh loin lo tlan hlohsan sehla ziangtluk in na thin a na ding. Cuvek cu Johan ih par khalah a rak thleng ta riai. Jesuh in thawng a tla ti a theih tikah va veh lam le thazaang va pein, Johan, phang hlah, ka hrangah na tuar ti ka thei, ka hrangah lamzin i sialsak i nang hi ka rongbawltu ṭha na si ti ka lo thei. Phang rengreng hlah, vanram ah laksawng tampi na ngah ding si maw? Atu khal ah hin thil mak ka lo tuahsak ding hau khaw ti vek lai in thawnginn rori ah va veh in thazaang va pe ding khi a si nain, cumi hnekin thawng a tla ti theih tikah hmun dangah Jesuh in a tlansan men. Milai dan ah cu ziang a siar lo si lo sawm, a ngaihsak lo si lo sawm, Kawl dan ah a ciyu hman a thei lo si lo sawm Jesuh hin Johan hrangah cun, aw, hi tlukin a rong ka bawl i diknak ngaihna in a rong ka bawlnak ruah thawng tiang ka tlai i, i va ngaih ven lo em, i va duh ziang hmanah i va siar lo em? Ziangah saw hiti vek ih a rong teh ka rak bawl duh rero ti ih hram pang nak a si a hrangah, cumi cu si a rung rei tikah cuvek ih Jesuh a um ruah Johan kha a thinlung ah thu phunphun a vun ruat. Cumi a ruahmi cu ziang a si? Himi Messiah ti ih a lamzin ka rak sialsak reromi pa hi Messiah ngaingai teh si pei maw? Sisehla hi tluk ih ka tuar lai ah le harsatnak ka ton caan ah i bawm in maw, thazaang i petal in ra awm tak a rat cuang lomi hi ti kha a thinlung ah malte rinhlelhnak tiang a neih phah. Cuih ruangah Jesuh Khrih thuhla a theih tikah khan a dungthlun Johan in minung pahnih lai hi thlah ih, "Va feh uhla hihi hitin va sut uh. A ra dingmi cu nangmah hi na si maw, midang kan hngak lai ding?" tiah an va sut. Khai umzia cu a ra dingmi a timi kha Messiah a si. Thukam hlun ih Messiah a ra lai dingmi an rak phuan cia, zawlnei pawl ih an rak phuan ciami, profet pawl ih an rak sim ciami kha cupa ngaingai hi nangmah hi teh na si maw? Maw midang ha ra ding? A umzia cu nangmah hi profet pawl ih a ra ding Messiah an lo timi, keimah khal in na hrang ih lamzin ka lo sialsak reromi, nelrawn ramcar ih au awte thawi lamzin ka lo sialsakmi kha si bang ta awla, ziangah so i ngaihsak lo hiti na tlan men ke ti kha a thinlung ah thusuhnak rami a si. Cutikah Jesuh in ziang a ti? "Ka si si lo khal a ti duh lo. Va kir sal uhla Johan hnen hitin va sim uh. Mitcaw pawl khua an hmu, hnaset pawl an hnavang, kebai pawl ke in an feh, miphar an thianghlim, mifarah canhai pawl in thuthang ṭha an dong, mithi an tho sal ti kha va sim uh. Keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu mihual van ṭha an si," timi ṭongkam kha hi ṭum ah si Jesuh in rak ṭong. U le nau le nu, tuihni tiang Pathian in na par ih hna a ṭuanmi, midang par ih a cangvaih dan, thluasuah a pek dan pawl na zoh caan ah khin na thinlung tein Pathian hi na hram caan a um maw? Pathian hrangah tin theitawk le kohhran ṭhatnak dingah na satak ih theitawk ih thazaang neih le siah tikcu hmang rero si. Na duh vek ih Pathian ih thluasuah na don lo tikah, Pathian ih kutcak na hmuh lo tikah, nan innsang ah buainak riangri a thlen tikah, na nunnak ah si lo lo thil a rung thlen tikah, mah tawkin Pathian ram hrangah missionary in si maw, kum tampi rak feh, rethei zonzaite rak feh, taksa dan ah thluasuah a don ti nei cuang lo, damlonak le harsatnak hlir khat, Pathian rongbawl in ti theitawk ih tihal rilrawn harsatnak le mi soiselnak khal tuar in evangelist pastor rak ṭuan ih a phunphun harsatnak tuar nan, Pathian ih tumtah vek le beisei vek ih thluasuah dong lo vekin na thei awk caan ah khin Bawipa ih parah lungkim lonak te, vuivainak te na nei ṭheu maw? Jesuh in ziang a ti? "Keimah ih lungkim lonak, vuivainak a nei lotu cu mihual van ṭha an si," a ti. Curuangah Bawipa Jesuh in Johan khal kha ziang a ti? A hnuai a vun sim betmi cu, nunau hrin hmuahhmuah lakah Johan tluk ih ropi an um lo, tiah Bawipa Jesuh in a run puang a si. A ngaihsak lo a si lo, Bawipa Jesuh khan tumtah a neih sawn ruangah a si. Cuvekin kan nunnak ih thil thlengmi ah, "A, Pathian in teh in ngaihsak nawn lo maw si? Ziangah so hivek kan par ih thlen, hivek lamlam hi kan nunnak hi ziah so kan ton," timi hi Pathian hi vui ding tlakin kan nunnak ah kan thil tonmi um ṭheu maw? In ngaihsak lo vek ih kan lakah a thup hlo aw vek, thlacam rero khal ih zianghman Pathian thawmvang le cangvaihnak hnuhma hmuh ding um nawn lo. Ziangti um khal ih Pathian hi kan lamah ṭang nawn lo maw si ti ding khawp ih na nun beidong caan na tong maw? Asilole nan innsang ah thih le hlohnak le damlonak ruahtlak set peicimnak in a run lo nuai caan ah Bawipa hin lo theihnghilh in, lo ngaihsak nawn lo vekin na ruat in na thinlung in Bawipa hi vui na tum ṭheu maw? Jesuh in ziang a ti? "Keimah ah vuivai ding a nei lotu, keimah ah lungkim lonak a nei lotu cu mihual van ṭha an si," a ti. Ziang ruangah, ziang tivek Pathian fale in kan ton hmanah kan Bawipa Jesuh Khrih khin in theihnghilh dah lo, in theihnghilh hmang kan ti lai khin in rak theihnghilh lo. Voikhat cu pacang pakhat kha a fapa neihsun te kha ruah lo pi ah a thi. Pathian duh zetmi a si amah cu. Asinain tum lo le ruah lo pi, beisei lo pi, a fapa duhdawt kuah komi neihsun a thih tikah a nun khan Pathian a vui tuk ih khawm khal a duh nawn lo. Caan ziangmawzat sung cutin a um. Voikhat cu an pastor pa ih hnenah a va leng ih a thinharnak kha, "Pastor pa, ka fapa neihsun thih lai ah hin Pathian hi khui ah so rak um? Ziangah so ka fapa neihsun hi a humhim lo? Mi in fate tampi an nei, an thi cuang lo. Kei neihsun te hi ziah so thi lo ih a humhim lo? Ka fapa neihsun thih lai ah khan Pathian hi khui ah so rak um?" Pastor pa in a thinhar zia theih ruangah khan kawk siang lo tein a zoh ih caan ziangmawzat ṭong lo te a zoh hnuah pastor pa cun hitin a ti, "Ka pa, na fapa neihsun a thih lai Pathian umnak maw i su?" a ti. "Si, khuiah saw Pathian hi rak um, ziangah saw a cangvaih lo, thi lo ding ih ziah saw a humhim lo ka fapa hi," a ti. "Aw, na fapa neihsun a thih lai Pathian a umnak cu maw, amai fapa neihsun a thih lai a umnak ciah khan a um a si," a ti. U le nau le nu, Pathian in a fapa Jesuh Khrih hi a duhdawt kuah ko ve ko nain a sunlawinak ding le thil ṭha a ra suahnak ding a si ahcun mi cilphui, mi soisel, mi beng, mi sit, mi thawi, a tawpah thinglamtai hmuhsuam tak ih an thah tiang khalah run thei lo vek men in Pathian in dai tein a umsan ih, cang thei lo Pathian vek khin a um ih, ṭong thei lo Pathian vek hin a thlavang khal hauh duh loin dai ziar tein a umsan. Asinain khakha a fapa ngaihsak lo si maw? Si hlah e. A ropitnak a langsuahnak, Pathian sunlawinak a lang deuhdeuhnak ding le misual nangmah le keimah rundam kan sinak dingah si. A caan caan ah rawngbawlpi, missionary, a hleice in na rawngbawlnak ah thanau caan na nei in Bawipa hi teh vui na tum ṭheu maw? Midang rawngbawltu hmuah na vun zoh ih taksa dan ah kum ziang zat rawng an bawl cun inn le lo ah sum le pai ah cangkannak an vun neih vivo caan ah hin, "Aw Bawipa, ka thih tiang hi na hrangah har lawng maw ka tuar ding, a thluasuah lam hi um lo ke maw?" ti vekin na vui ṭheu maw? Asilole rawngbawlnak kher lo khalah kan innsang ah theitawk tein thla kan cam, Pathian hrangah kan ṭuan, Bawipa hrangah theitawk tein taimak kan suah kan ti lai ah, Pathian ziang ih siar lem lo innsang hman thluasuah dong ih an ṭhanso rero lai ah, kannih Pathian hrang ih theitawk te ih cang rero cing ih, niam deuhdeuh, a ziang hman sinpi thei lo, thil pakhat vun tuah khal ih sinpi lo na ih khuasa ve kan um tikah, Bawipa hi na vui zik zuak zo maw? Jesuh in ziang a ti? "Keimah ih vuivai ding a nei lotu cu hual vanṭha an si." A si taktak. Tuizan ah vun zoh sal aw. Bawipa ih na vuivainak kha Satan a va lungawi zik em. Ziang vek thleng khal sehla Job Pathian parah a vuivai ve lo mi hual vanṭha va si tak em. Bawipa ih parah a vuivai dah lomi, Bawipa in kaihhruainak le in zirhnak par ih a vuivai lomi zumtu nun hi leilung tlun ih a hahdam bikmi zumtu nun a si. Cui nun ah si Pathian in hruai in tum. Lei malsawmnak a si kher lo, minthan larnak a si kher lo, ziang vek dinhmun ih Bawipa in hruai khal ih, in hruainak par ih lungkim te, "Bawipa, ziang vekin ka parah hna ṭuan ih i hruai khal awla, nangmah ih hruainak le ka par ih na tuahmi pohpoh cun a thlum khalah kha khalah ka lo vui lo ding hokhaw," kan vun ti khin Bawipa khi ziangtluk in ha a lungawi ding. Keimah ih lungkim lonak a nei lotu cu mi hual vanṭha an si, Bawipa Jesuh in a ti. Johan, baptisma petu Johan hi milai dan cun a mawh lo. A hrang ih khatluk rawngbawl rero thawng a tlak lai Jesuh in a veh khal veh loin hmun dang a tlansan men tikah ziang siar lo va bang em? Asinain ziang siar lo thu si lo. Jesuh in Johan tluk in mi nunau hrin lak ih ropi an um lo ti hi a phuang dumdo a si a sinak. Cu lawng si lo. Voikhat cu Jesuh duhdawt em em tu an khua a thlen tinten an inn hi pal lo le riak lo ih a um dah lonak hmun Bethani khua ih a thlen in a duhdawt em em mi Mary le Martha le Lazar umnak. Hite ih unau hi Baibal in nu le pa ih thu a ngan lo ruah, nu le pa nei lo cun an suak lo ding nain hi Baibal a ngannak ah hin a nu le pa hi dam nawn lo, ngakṭah ding khi an bang a umdan kan zoh si len. Ziang kha va sehla cu lam cu ka rel dih mi si lo. An inn ah thleng rawl a ei, a ṭha thei bik in Jesuh an rak eh khan an tuamhlawm, an inn a thlen tinten an neih sin lo te ti le rawl an pe. Nikhat cu an ṭapa an duhdawtmi Lazar a rung dam lo ta riai, thih sual in a dam lo. Cutikah an thinlung ih rung ummi cu ziang a si? A thlen in hman si dah kel lo, a theih dahmi hman si dah lo, a hmuh dahmi hman si loin lamzin kap hmanin "David fapa" asilole "Bawipa, in zaangfah aw" ti ih mitcaw hnaset maw ke bai maw an rak au men hmanah a ngaihsak ih a tidam si khawh. Kannih cu a thlen in amah duhdawttu, amai duhdawtmi kan si si khawh. Hi tluk ih kan dam lo ti a theih hi cun ziang tluk in ha in ngaihsak ding. Asinain in ngaihsak theinak dingah kannih khalin a dam lo thu kan sim a ṭul, tiin palai an hi thla ih Bethany khua ihsin Jesuh ih umnak ah. Va feh uhla Bethany khua ih na thlen in Mary le Martha ih ṭapa na duhdawt zetmi ti khan ti kher, Lazar kha a dam lo ti va sim uh, an ti. An va ih palai pawl cun an va kawhsak. Jesuh cu an va hmu ngaingai. Ziang an va ti, "Bawipa, Mary le Martha in rak thlah, na thlen in a simi Bethany khua ih na thlen in, na duhdawtmi Lazar kha a dam lo a si." Jesuh in, "E, ka rual Lazar dam lo maw? Khui, ka hna dang hmuahhmuah tlansan ih ka tlan lohli a ṭul," tiin a thu a theih vetein Jesuh kha tlan vurvo sehla, in ngaihsak riai in ti kei, an khuapi vangpi khalin ziang an ti ding, "Ah, hi pa an rak mikhual cu mikhual man a um riai, a ngaihsak lawlaw," tiin an rel tengteng. Asinain ziang a ti, "Khaina kha thihnak ding a si kher lo, Pathian sunlawinak ding a si," a ti men. A umnak ke la um men, a thlun kha thlun hai lo. Mary le Martha thinlung ahcun ziangtik ha kan Bawipa cu ra thlen in ti damsak ding. An hngak cuahco. Ziangtik ko han ra thleng ding ti lai ah palai pawl an ra thleng, amah va ko tu. Jesuh ih hmel rengreng hmuh ding a um ta lo e. Bible cun a zate na ngan lo nain, zeldin thu in man lai vun sim sehla, doctrine a si lo ruah ka vun ziang lo ta ke in rak ngaithiam uhla. "Nan va hmu lo maw?" tin rak sut. Palai pawl cun, "Hmu ko e." "Ziah so rat lo?" Mipi khan le an rak hngak ṭhepṭhep ding si khawh ih, ka ruahnak ah an lak ih mifim deuh kha cun, a ra mai ko ding e, malte a man lolo ti hrawng in a mawinak khan sim ke, a thupte cun an khuapa pakhat khan hitin a sut ko ding. "Nan va tong lo ngaingai maw si?" ti. "Kan ton lo lamlam ah a ziang." "Nan va sim lo maw?" "Sim lutuk." Cucu a thei nain mu rat lo. A zia si ke a rat lamlam ding, anmah hin a inn a thlen le ti hlung lawn an hi ngaihsak men. Na nih cun ngaih hman ngaihsak lo. Kan va sim hna, "Khaina kha thihnak ding si lo, Pathian sunlawinak," in ti men. Kanmah hman thi ṭha hman in be lo. Anmah cun ngaihsak viau an ruat aw sap bai, ai, a ngaihsak lo dan. Cucun an khua cun sup, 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 sup tiin an rel tengteng, Laimi vek an si len. Ka vun capoh ta hau kho maw? Cutikah Bible in ziang a ti, hi Bible cang a si ka theihthiam lawk lo. John 11 sungah khan, Johan 11 fate 4 hrawngah khan ziang a ti. "Cun Jesuh in Mary le Martha le Lazarus cu a duhdawt tuk ruangah Lazar a dam lo ti a theih khan a umnak bangah ni hnih a cam bet," ti. A duhdawt tuk ruangah a tlan lohli ti awm tak. A duhdawt tuk ih a dam lo ti a theih vetein a tlan vurvo ih an inn ah a va thleng ti awm tak. A duhdawt tuk ruangah ka run siar ding. Nge, nge in hivek Bible hi, hivek teh mi duhdawt si kem. Jesuh in cuih thu a theih tikah, "Hi natnak cu thihnak ding a si lo, Pathian sunlawinak ding a si sawn. Hihi ihsin Pathian Fapa cu sunlawi ih si theinak ding a si," a ti. Tuah Jesuh in Martha le a unaunu le Lazar cu a duhdawt zet hai. Cuih ruangah a na ti a theih tikah a umnak hmun ah ni hnih sung a cam bet. Hivek a cang thei lo, a duhdawt tuk hai. Curuangah a dam lo ti a theih vetein a tlan ciamam ih a va ngaihsak ti awm tak. A duhdawt tuk ruangah ni hnih a cam bet a umnak bangah ti cu ngaihsak lo, ziang siar lo sawn si lo sawm. Milai kanan ih ṭuat cun ziang siar lo, ngaihsak lo, mai inn thlennak hman ziang siar lo, an harsat caan ih poisa lo ah a cang ta si cu. Cu ngaingai in, tikcu caan a liam vivo, a liam sun, a liam zan, a vung liam. An ṭapa bese deuhdeuh, bese deuhdeuh, Jesuh ih hmel le hmuh ding um lo. A tawpnak ahcun a thi ta. Nang le kei sehla ziangtin ha kan ti ke. Ṭhimnak ah doctor pakhat hman hi in duhdawt zet ih kan inn ih thleng, kan tuamhlawm ringring mi, kan neihsin lote kan pek ringring mi, kan dam lo ah kan vun theihter ih man keukeu cingin ra duh riai lo sehla ziangtluk in ha kan feel ding. Aw, Bawipa na duhdawtmi pawl in kaihhruai dan hi a caan ah cu theihthiam va har em. Kan harsatnak le kan bangbangnak hi kan vun thlen tikah a rangrang in laksak ih a fale kan sizia le in duhdawtmi a si hi khawvel mi hmuh khalah run langter curco ṭheu awm tak. Cuvekin le a caan le a langter ringring lo. A caan caan ahcun khawvel mi sawn hi mitluang sawn, hlawhtling sawn, dam sawn, cak sawn le ziangmaw sawn vek hi an bang caan ah hin, Pathian fale sawn hi Pathian ih ngaihsak lo mi vek hi kan vung lang caan ah hin thin a na ṭheu ti auh law. Jesuh ih hmel hmuh ding um nawn lo. Tawpnak ahcun a besia in a daih nawn lo, a thi ta. An thinlung ih Jesuh an vui dan ding hi vun ruat hnik uh, an hngir a ṭeu dan ding hi. Cutikah Jesuh in a thi thlang Lazar ti a theih tikah a umnak pawl hnenah, "Ka rual Lazar a ihthat, kan va kaitho ding," a ti. A dungthluntu pakhat in, "A ihthat awkah ziah so kaih thawh ṭul, amah te tho ke," ci. Thlarau lam ṭongkam i ṭong khal le a dungthluntu khal in an thlun mun mo nain an rak at zia hi an thei thiam lo. "A thi, kan kaitho ding ka tinak ho khaw," ti vun sim tlang lawlaw. A caan caan ah cun hi pa khal hi a dungthlun pa hi thutheih har tak pakhat cu si ding. An va i a cu fawn len, khui hnik uh, in kawh pek hmanh in ka feh lo, kha feh lo li keng ti kha tum cuang hlah, an khuahnar ah a ding i khuasung hmanh ah lut duh lo li lo. "Nan Bawipa cu a thleng zo ti vung sim uh," a ti. Mithi topi khan, lungngai topi khan, Laimi pawl vek, Judah pawl hi mithi lungngaipi awk thei zet, thlakung zawn aw thei zet in si, thlakung zawn in an rak to vialvial cun ah cun mi nan vung sim, Martha hnenah, "Nan Bawipa kha, Bawipa ra thleng ho khaw," an va sim tikah, "Nang le kei sisehla ziang kan ti, a duh le ra thleng seh, kan kawh lai hman ra lo kha, ni a so kha" ti in ngaihsak lo, kannih te kan ngaihsak venak ding ziang um kan ti men ding. A theih ve ten Martha cu a tlan, a tlan i khuahnar ah Jesuh va tong. A ton ve ten ziang a ti? "Bawipa, hi tawk ah cun um cila kan ṭapa thi lo ding nan." A sim duhmi ziang ha? "Bawipa, kan ṭapa dam lo lai, a tikcu te kan lo ko. Nangmah a tikcu ih na rat lo ruah si kan ṭapa thih phah. Tu cun na tlai tuk zo a si si, ziang so um zia nei? In va ngaihsak lo em," ti tluk a si. "Hi tawk ah cun um awla a thi lo ding nan, rak um sel thi lo ngaingai ding cu," a ti dam tengteng. "Asinain na tlai tuk ti ngaihnak um lo. Ziangah so in ngaihsak lo?" ti tluk hi si. "Mary teh," a ti Jesuh in. Oh, sorry, cumi hlanah, "Na ṭapa tho sal ding," a ti. Martha in, "Ni netabik thawhsalnak ah cu a tho sal ding ti cu ka thei si lawm," a ti. Ni netabik i kaithotu ding khal Jesuh, tu khalah kaitho thei ti khal Martha in a vun ring ngam lo. Khi hmailam thil thleng ding hrang lawngah Bawipa rinsan, tu le cih hrangah a vun rin ngam lo. "Mary teh," a ti. Martha a tlan lai lai, Mary khal kha rak to vialvial lakah a va sim, "Bawipa ra thleng ho khaw," ti. Mary hi, hi te unau hi, oh, hi vek lawmam i Jesuh an duh. Kei le sisehla, "Kan kawh lai hman a lo, tui ra puam paoh, a cu hman i khuahnar i ding ring la, duh le rung lut seh, a ziang ha cu lawmam, mi ngaihsak lotu ngaihsak ciamam teh," ka ti tengteng ding. Mary a topitu pawl khal ruat loin a tlan vurvo. Lumhmuhzi thiam lo va hlawh em? A caan caan ah cun Laimi pawl hi kan lumhmuhzi thiam tuknak in thlarau lamah kan ṭhat lo phah ho khaw. Kan lumhmuhzi uar tuk le thiam tuknak in Pathian kan ton ding zat tong lo ko in in tuahtu si ṭheu. Tlansan mai. Ziang ruangah a mipi a thlakung zawntu kha a upat hai lo, ziang hmanh a siar lo si lo. Cu ai upat dingmi ton duhmi a nei. Tla ni sinan an ka suak ṭongkam bang aw hmansehla an cangvaih dan cu thlarau mi cu danglamnak tein rak nei thotho. Mary cu ziang a ti? Jesuh i kehram ah cun a bok i a ti. A ṭong hlan a bok hmaisa. Tisa mi zumtu le thlarau mi zumtu cu an par i thil thlengmi ciocio ah hin, aw, thlarau mi kan timi khal an ṭap, an thin a nat caan a um ṭheu nan danglamnak te an va nei ṭheu em? Khuk a bilh hnuah, "Bawipa, hinah rak um awla kan ṭapa thi lo ding nan." Jesuh in, "Na zum ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding." A sau tuk pang ding, tawinak in kan theih vekin thlan ah feh hngal Jesuh. Thlan sangka cu Judah pawl i thlan cu lungpi in a kaa kha an rak khar mi si. "Ong uh," a ti. Martha in, "Bawipa, a thu thluh zo ding tu ahcun," a ti. "Ong uh." An on thluh in thlan kah Jesuh in lungawi thu a sim. Leilung tlun biaknak zo vek minung hmanh in biaknak hruaitu in thlan kah lungawi thu an sim thei lo. Thlan kah hin zohman lungawi thu sim thei an um lo. Jesuh cun nehnak thawn lungawi thu a sim. A va ropi em? Curuangah zumtu hrangah cun thlan ka hmai khalah hin lungawi thusimnak le nehnak phuan theinak hi Khrih thawhsalnak ruangah kan nei. Jesuh cun, "Keimah hi thawhsalnak le nunnak ka si," a ti. Thlacam thluh ve tein, "Lazar, ra suak aw," a ti. A vun ko cu, kannih i mi ihthat ṭhang aiin Jesuh i mithi kawh rang deuh, ra suak vurvo mai, dam takin, nung takin Lazar a ra suak ti kha kan hmu. A dam lo lai ah ra sehla a tidam ding i khakha cu zinkap i a theih dah lo mi pawl hman a tidam rero men. Ziang ruangah Jesuh a tlai? A tlainak hi ngaihsak lo a bang, a parah vuivai a rak tlak vek nain a si lo. Amah duhdawtu, a inn, an inn a thlen tinte rak tuamhlawmtu le duhdawtu, mi a hluan ih Jesuh ngainatu innsang ah midang par menmen ih a tuahmi thluasuah le thil mak ai ih danglam hi Bawipa in tuahsak a duh ruangah midang par ih a tuah dah lo mi, mithi tla hi Jesuh in leitlun um sungah pathum a kai tho nain thlan thleng zo hnu a kaih thawhmi cu Lazar lawng a si. Cu hmanah nili thlan ih um zo hnu si Jesuh in a kaih thawh. Judah biaknak ah, Judah dan ah a cang thei nawn lo, nun salter ngaihnak um lo an ti hnuah Jesuh in a nuntermi khan ziang a tuah? Amah Jesuh Khrih sunlawinak a langter ti lawng si lo. Mary le Martha, ka lo ngaihsak lo vek ah ruat hlah uh. Midang par menmen ih ka tuahmi kel ṭheu, dam lo damter men satliah hi nan par ih tuah ka duh lo. A ai thil ropi lo tuahsak ka duh ho khaw ti kha a langter duhnak si. Unau, Pathian duhdawtu le amah rinsantu a hrang ih mirin umte hi tu ah tivurvawn na par a lang lo vek khal a si len, Bawipa in a lo theihngilh lo. Vui hlah. Pathian hi cangtlai tuk vek ih kan ruahmi kannih hmanhmawh ai in Bawipa ih tlai hin kan hrangah malsawm a keng tam sawn. Kannih cu hmanhmawh lawng si kan thiam. Jesuh hi a cangtlai tuk, Bawipa hi a cangtlai tuk kan timi hi a tlai a si lo. Kan hrangah thluasuah tampi sawn kengtu a theih sawn ruah a si. Thluasuahnak tam sawn a keng a si. Tlai zet vek ih a cang caan ah kan hrangah a tlai men na, ani hrangah a tlai cuang lo, a tikcu te ringring a si. Curuangah Jesuh in ka parah lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si. Tui na dinhmun ah, tui na innsang dinhmun ah, tui na rawngbawlnak ah Bawipa ih parah vuimi te na nei pang maw? Lungkim lonak na nei maw? Na neih a si ahcun hualvan ṭha timi ah kan tel lo ding. Ka par ih vuivai ding a nei lo, lungkim lonak a nei lotu cu mi hualvan ṭha an si. A va ropi em. Bawipa ih parah lungkim lonak, missionary ropi, Bawipa ih rawngbawltu ropi, an tuarnak hi a na tuk. India ram ih William Carey tla cu a nupi tiangah a fate thi thlan laihtu hman a nei lo. Thlan lai dingin mi paisa thawn va phal cop. Cutiangin Bawipa ih ram hrangah hna an rak ṭuan. Culai ah a nupi duhdawtmi a vung aa bet. A rawngbawlnak ah cumi hmuahhmuahnak in a ca leh ciami pawl hmuahhmuah khal a kangral thluh. Harsatnak tintian hin tong. Asinain Bawipa vui cuang lo tein an rawngbawlnak an rak tawpter ta a si. A thih zawng hmanah ziangha ṭong netat bik. Ka thih tikah William Carey ropitnak thu run rel hlah uh. William Carey Pathian ih ropitnak thu run rel uh, a ti. U le nau le nu, Bawipa hin kan vui ding a sawm. Kan thuneihnak tel cuang lomi par ih kan vui rero hin kan hrangah umzia nei lo. Bawipa, na rorelnak, na kaihhruainak, i kaihhruainak, lam i hruainak le ka par thil na tuahmi thil na thlentermi ah hin vuivai ka rak hman ṭheu in ngaidam aw. Vui lo dingin tuizan caan ah ka hnenah thu i sim aw ti hin Pathian hmai thla cam aw. Ka par ih vuivai ding a nei lotu, lungkim lonak a nei lotu cu hualvan ṭha an si. Kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak ka run nei ta pei. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, lamhruainak, zirhnak duh um zet cu Thuthang ṭha ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.